اوئے احمد، ہاتھی کر، بائے بائے کر، بائے بائے۔ السلام علیکم سنگت، کیا حال چال ہے ویور؟ امید کریسوں ساݙے سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ صبح صبح بخیر دا ولاگ تھی ڳیا سٹارٹ، تے تہاکوں ساریاں کوں تھی ڳیا welcome to back new other vlog اچ۔ تے ساݙا سرائیکی کلچر دی ثقافت تے ساݙا سرائیکی ماحول، اڄ دا ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ آ ڳئے ہاسے ماشاءاللہ کھوکھے تے، بسم اللہ کر کے پہلا تالا کیتے کھول، تے نال ساݙا اڄ دی سرپرائزنگ دے وچ ساݙا ہے احمد۔ ایندا ناں ہے محمد احمد، ساݙا بیٹا چھوٹا، یعنی کہ بیٹا نہیں، بیٹے ہیں ساواں، اللہ پاک ݙیسی ساکوں وی بیٹا۔ تے باقی اڄ دی روٹین دے وچ ساکوں نواں ݙیکھݨ کوں اے ملا ہے، کیونکہ جیویں سردیاں سٹارٹ تھئین نا، سامݨے سارے فوگ ہے۔ فوگ آ ڳیا، سورج وی ماشاءاللہ نکلا ہے۔ صبح صبح اساں صبح دی وی ویڈیو شوٹ کیتی ہے، تے سورج نکلا ہے تے میں تلے فصلاں ماشاءاللہ بڑا پروٹوکول تے ماحول بݨا پیا، نظام خوبصورت جیہاں۔ اس سائیڈ تے ساݙا دوست سیلون آلا وی آ چکا ہے، گݙی تے کسے دی لڳی ہوئی ہے، چلو ٹھیک ہے، جیندی وی لڳی ہوئی ہے، بٹ اپݨے نظارے پیارے پیارے سرائیکی پاک ولیج لائف دے، خوبصورت آواز تے مٹھڑی۔ جلدی جلدی سپیشل پرسن بھرانو مڑیسو سبسکرائب تے نال بیل آئیکن گھنٹی وی پریس کر چھوڑیسو، کیونکہ تہاکوں ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن ملسی راہندی خوبصورت جئے ولیج لائف دی پیارے نظاریاں دی۔ اس سائیڈ توں سورج آندا پیا، چہرہ پتہ نہیں کلیئر آندا پیا کہ نہیں آندا پیا، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ خیر کریسی۔ رہسو ساݙے نال نال ولاگ دے وچ، ولاگ ساݙا سکپ نہ کریسو، سکپ کر ویسو تے تہاکوں سمجھ نہیں آوݨی۔ اس سائیڈ تے اپݨا چوک، خوبصورت جیہا چوک، تے میں آہداں کیا بات ہے۔ چوک تے وی آمد و رفت جاری ہے، تھوڑی باتی جیڑھی وی ہے، کیونکہ صبح صبح دا ٹائم ہے نا، زیادہ خاص ٹائم نہیں۔ اس سائیڈ تے درخت وغیرہ چھنڈیج ڳئے ہن۔ احمد صاحب ساݙے نال لڳے ہوئے ہن، ساݙے نال ماشاءاللہ کیبن تے کھلویندے پئے ہن۔ تے اساں کریسوں روزی روٹی اپݨی خوبصورت جئیں، رہسو ساݙے نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ لو یو ٹو تھی ڳئے تہاکوں ساریاں کوں۔ تے ویڈیو واچ کیتی کرو، تہہ دل توں تہاݙا شکر گزار ہیں، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ اڄ دا نظارہ سنگت ݙٹھے وے، اے فوگ دی وجہ توں کر کے ٹرین وی ساری پوری نہیں نظردی پئی، کیونکہ فوگ چھایا ہویا ہے۔ فوگ آ ڳیا، یعنی کہ جیویں سردیاں آ ڳئن اللہ پاروں خیر تے، اونویں ہی فوگ آوݨ شروع تھی ڳئے۔ ہݨ ٹرین گزردی پئی، ٹرین ساکوں دھندلی دھندلی نظردی پئی ہے۔ ٹرین دا نظارہ دھندلا دھندلا ہے، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں۔ میں آہداں کہ اے وی صبح دے نظارے دے وچ شامل تھی ڳئی۔ اڄ صبح دے ولاگ دے وچ چس آ ڳئی ہے، سرائیکی نظارے، سرائیکی ثقافت تے۔ سامݨے گݙیاں دا وی سٹینڈ بھرا کھڑیا ہے، کیا بات ہے۔ چیک کرو ویور، اے نوبت ہی آوݨی ہئی۔ بیل گاڑی اتے، یعنی کہ ݙاند ریڑھی اتے سائیکل کوں لوڈ کیتا ویندے۔ بزرگ ہوری سائیکل کوں چلا کے نہیں گھن ویندے، اتے لݙیندن چا تے ول گھن کے ٹر پوندن۔ کمال سین ہے ویور، اے اللہ وی سین کیا ہے، کمال محبتاں نیں۔ ایندے بابے ہوراں نے وی آکھیا کہ جیڑھا کہ نا سائیکل کوں ریڑھی تے لݙ لیندے، ݙاند ریڑھی تے سرائیکی تے، تے ول لے ویندے۔ انہوں ماشاءاللہ ٹرین گاڑی وی آ ڳئی ہے، پیلے انجن آلی، کیا بات ہے۔ پیلا چھکڑا ہے اوندا، تے پچھاں ساریاں ٻئیاں ٻئیاں۔ تے وینیاں پئین، پتہ نہیں کوئی علم نہیں کتھاں وینیاں پئین۔ تے بزرگ ہور یار لݙیندے کھڑن۔ ایݙوں ماشاءاللہ ساݙی سرائیکی ثقافت، مال گاڑی، ٹرین گاڑی، ریل گاڑی، ایݙوں ساݙا بیل گاڑی، تے میں اتھے سائیکل لݙ کے گھدی ویندن۔ کیا بات ہے، کمال محبتاں۔ اس سائیڈ تے ہݨ ویور ماشاءاللہ ساݙا کسان بھرا لڳا کھڑا ہے، اپݨی فصل بݨیندا پئے خوبصورت جئی۔ میں آہداں پرلی سائیڈ تے کچرا وغیرہ کٹھا کر کے دھواں وی لائی کھڑا ہے، تے نال ہی اپݨا ݙندالی چلیندا پئے۔ ساݙے سرائیکی چ کوئی ݙندالی آہدن، ویسے اردو دے وچ کچھ ہور لفظ وی آکھ سکدن۔ تے لیکن ماشاءاللہ لڳا پئے، زمین بݨیندا پئے اپݨی، بݨا کے تے میں آہداں کہ اس طریقے گھاہ اڳا ݙیسی۔ جیویں گھاہ اڳ ویسی ول ماشاءاللہ اے لے ویسی وڈھ کے اپݨے اندر شہر، گاؤں دے اندر، تے اتھاں ونڄ کے اپݨے جانوراں کوں کھویسی۔ ماشاءاللہ خوبصورت صاف ستھری وی جگہ کریندا پئے تے گھاس پٹھا وی صاف ستھرا سوہݨا تھیسی ماشاءاللہ۔ زندگی بخیر، شاماں پئے ڳئین تے ولا اساں ولاگ دی طرف واپس آ ڳئے ہاسے، ویلکم بیک تھی ویسی تہاکوں ساریاں کوں۔ ولاگ ساݙا اپݨا پیارا، سرائیکی نظارے تے خوبصورت جئے، مٹھڑی ثقافت ہے تے مٹھڑی آواز ہے۔ تے میں آہداں کیا بات ہے۔ اس سائیڈ توں سورج غروب تھیندا پیا، صبح ولاگ سٹارٹ کیتا ہئی تے سورج نکلدا پیا ہئی تے ہݨ ماشاءاللہ شاماں پئے ڳئین تے ولاگ دا وی اپݨا منزل تے پہنچ ڳیا ساݙا ولاگ۔ زندگی بخیر۔ کوئی تہاکوں ساݙے ولاگ وچ غلطی کوتاہی لڳدی ہووے تے ساکوں ݙسا کرو پیارا جئے کمنٹ کر کے کہ سلیم بھائی، فلاݨی غلطی تساں شو کریندے وے ولاگ دے وچ تے فلاݨی نہیں وے کریندے۔ کوئی تھی ویندی ہے غلطی کوتاہی تے ساکوں پیارا جئے کمنٹ کر کے ݙس چھوڑا کرو کہ سلیم بھائی، فلاں پرابلم ہوندا ہے۔ اڄ دا ولاگ کریسوں اپݨا اتھاں ہی اینڈ، خوبصورت جئے ولاگ نال تے ساݙے سرائیکی پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے، کیونکہ کامیابی اور خوبصورتی اور ماحول لیول دار سرائیکی دا تہاکوں ݙکھاوݨا ساݙا فرض ہے، اساں ݙکھیسوں راہندے۔ تے باقی تہاݙے کوں ریکویسٹ ہی ہوندی کہ ساݙی ویڈیو واچ کر چھوڑے کیوں کرو، کیونکہ ساکوں واچ ٹائم دی ضرورت ہے، تاں خاص طور تے واچ ٹائم دی ضرورت ہے، کوئی کیتا کرو، کمپلیٹ ویڈیو ݙٹھی کرو۔ باقی کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں معذرت گھنسوں۔ خوبصورت جئی شاماں پئیاں نال ݙیسو اجازتاں۔ زندگی رہ ڳئی تاں کل ول ملسے خوبصورت جئے ولاگ نال تے ولیج لائف دے پیارے پیارے ولاگ نال۔ بیل آئیکن گھنٹی سبسکرائب تے فالو شیئر کریسو، کیونکہ ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں ساݙے سرائیکی دی ولیج لائف دا ماحول نظرسی راہندا۔ ایویں دا گرین گرین ماحول تے ایویں دا پروٹوکول تے ٹرین گاڑیاں تے مال گاڑیاں تے خوبصورت جئے کرن تے میں آہداں ماحول بݨ ویسی۔ لو یو ٹو تھی ڳیا سارے سبسکرائبراں کوں زیادہ ڈھیر سارا، تے ساݙا چینل سبسکرائب کرݨا بھلݨا نہیں۔ ݙیسو اجازتاں اور اللہ حافظ۔